Gak gak pan. Amen. Wow. Joy comes in the morning. Malɛ ji̱ Kuɔth. Ci nɛ yɛ ner yɛn diaal guäth ni kun diaal in ti yɛn thin. Kä ci kɔn nyimandan ni Rachel, dak ci kɔn welcome. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ko ci kɔn gua̱th ɛmɛ. Bi kɔn ɛ lɛ ka̱n ko banɛ lɛ liɛŋ ɛmɛth. Kɛ ni̱n diaal in canɛ liɛŋ rɛydiɛn ɣöö dee kɔn liɛp i̱ dee kɛ Kuoth. Rɛy rik ni kɔn, rɛy cuc ni kɔn. Mɛ liɛpdan bä kɛ jɛ rɛy ca̱ŋ lɔ̱ŋä. Mɛ lɛlɛ kɔn lɛ renew kɛ jɛ, lɛlɛ kɔn lɛ nyɔk kɛ rial ikɛ la ni te new ni. Kɛnɛ liɛp bitkä cɛ kɛ gat ɛ tɛ canɛ cop ko tɛth lɔac la bee kɛ run waŋ. Mi cɛ ci wɛɛr ben ki ci rik ben. Bi kɔn la ŋa̱c bä bi piny bɛ lɛ wun a baak. Ɛ dɔ̱ŋ dee te lɔac dee lɛ wä ben bä nyɔk rɛy rik ni diaal in te kɔn thin. But ɛ nyimandan bi bɛ la rɛy lɔacdan ɛ gɔaa lɔ̱ŋɔni. Nakä wen la ŋɔani explain rɛy lɔacdan tëëkɛ deep experience kam dɛ kɛnɛ Kuoth. Kä kɛnɛ cup lɔcdɛ gɔaa lɔ̱ŋ. So ɛn a nhɔk kä liɛŋä te latdɛ kä bɛ lat kɔn kɛ duɔ̱p in ci yiëë Kuoth ɛ bo̱th kɛ jɛ. Kɛ ta̱a̱ in ci lesson cɛ wä rɛy lɔacdɛ kɛ jɛ bɛ cup ben pal bä jɛ ni yɔ wëë ben kä kɔn. Cuk Baibol tin te kɔn thin ɛ jɛn Sam banɛ ŋun rɛy dämä bä. Kä bɛ cuk ɛ tɔ̱ bɛ kɛ ben kuɛn ŋuan kɛ gua̱a̱th mɛ. Kä te mak thin bä yɔ. So bɛ ku ben ram bi kɔn bɛ ŋiɛc. Bi kuɛɛr Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ bɛ riɛn yiëë Kuɔth sister. Ci lɔcdɛ tɛth, you here. Amen. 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 Gɔaa ci lɔcdan ci tɛth. Yoko nhial ci cäŋ mi cɛ nyɔk ŋun kɛ kui̱dan diaal. Ɛ lɛ ka tekɛ kuäärä Kuoth cɛ yɛn diaal mit bɔlɔ. Last week kɛ cɛ wä jal kan tekɛ lɛ kɔn rɛ ŋi̱i̱kä mi ŋi̱i̱kä kɔn. Cɛ kuakä diaal kap ŋa̱c inɔ ba wä mɛk kui̱c mi. Duŋni wä ci thaŋ ni cikɛ rɔ wä leny la wä guackɛn thaak run waŋ kä kɔn ɛn bäkɛ kɔn kä lany la ŋut ɛ wä kä wä ci cak wä thin. Kui̱c ma liak tekɛ Kuoth banɛ pal kä bi kɔn ci wä rɛ. Riɛn ɛ tin ci Kuoth kɛ kam kɔn kɛn cäŋ walɛ kɛn. Amen. Lar kä ji̱ tɛth lɔaac gua̱a̱r mi gua̱n cuŋni Kuoth in kɔc lɔcdɛ. Gua̱di̱n ci lɔc kɛ cikɛ tɛth. Kɛ kɔc lɔaacdu jɛ la buay. Kɛ jɛ la tɛth lɔaac kɛnɛ yɔ kɛ jɛ la tiekɔ. Gua̱di̱n ci lɔc kɛ gɔw nhiamdu kɛ ci cäŋ mi nyɔŋni kɛ ŋun kɛ kui̱da kɔn diaal. Ɣöö bakɛ tɛth lɔaac ruɔ̱n waŋ bɛ nɛn kä ji̱ ce̱tkɛ min lätdi jɛ kä kɔ. Kɛnɛ in thiec kä kɛnɛ in ŋa̱c. Ci ŋun automatically kɛ kui̱c ɛmɔ a lɛk a tekɛ ji̱. Bos kɔ rɛy rieni diaal a ti bo̱thä kɛ yiëëdu kɛ yiëë jɛn nɛn kä buay. Kɛ jɛn ŋäc tɛ̈nä diaal tin luɔt kɛ rɔ kɛ kɔ. Ɛ lɛk a tekɛ ji̱. Ci ŋuan diaal a nhiamdu kɛ ŋa̱th kɛ gɔɔy kɛ ciötdɛ ji̱n Kuoth ciöt gat mi la kɛn. Amen. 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 Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nɛr ma la wä kä kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ce̱tkɛ min canɛ jɛ ŋa̱c rɛy ni̱ni ti ci duɔth jɔk kun wä ci Kuoth cɛ program mɛ cɛ yath piny kɛ run. Ci kɔn tok rɛy run kɛn mɛ tok kɔn kɛ run in ci duɔth jɔk. Cɛ lath rɛy nyimandan ni nyɔn cieŋ ciöt in wä bɛ lat ɛmɛ bɛ lat bɛ ni mi ci baba ben. Ci kɛn ɛ yath piny ni walɛ ca duŋdan diaal den ɛ Kuoth la tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. A Kuɔth kä ram mi go̱o̱rɛ bɛ riet Kuɔth bɛ kɛ jakä lɔr kä yiey diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛy diaal a rom kɛ video ni ti̱ti̱. Lɛr nɛy yɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Wä jɛn nyuak in ca kɔn ca thin. Liak a tekɛ Kuoth banɛ wä rɛy ŋi̱i̱c kä ce̱tkɛ min. Ci nyimandan cɛ riet nhiam cɛ nyuɔth kɔn wä ruac kɔn. Kä riet mi laarɛ ni wä tɛth lɔaac bee kɛ run waŋ. Tɛth lɔaac kiɛ la bä tɛth lɔaac kɛ run waŋ. La bä tɛth lɔaac kɛ run waŋ ɛ jɛ riet ɛmɛ min bi kɔn ji̱dɛ riet. Ɛn ɣöö ŋu ca lar kɔn kɛ kui̱c kä mi ce̱tkɛ ni mɛ. Rɛy ruac ɛn ca guiir kä Sabbath school. Ɛn ŋi̱i̱c kɔn thi̱n ɛn walɛ. Latdɛ jɛ ɛn ɣöö run waŋ ɛ jɛ ɛn gua̱a̱th in la go̱r kɛ luël Kuɔth Nhial thi̱n. Ci Kuoth Nhial luɛl. Run waŋ ɛ jɛ ɛn gua̱a̱th in la go̱r kɛ luël in bä kä Kuoth. Run waŋ nyothɛ nhök Kuɔth. Min guut wäär jäth kä lɔaac kɛnɛ rik. Run waŋ jɛn nyothɛ nhök Kuɔth Nhial. Min guut kɛ wäär in te jal lɔaac thi̱n kɛnɛ rik diaal. Riet ɛmɛ jɛ riet ɛn banɛ go̱r. Kɔn in ŋa̱th kɛ Kuoth. Ɛ muc mi la poth baaŋ ɛlɔ̱ŋ ni wä den ɛ tɛ̈ amɛ dee kɔn ɛ ŋa̱c kɛ kui̱ tiɛkädan. Bi nɛy ti ŋuan ɛ kui̱c raar ɛn ɣöö tëëkɛ secret, tëëkɛ mi la jɔɔy mi la Kuoth a käm raan cäŋ ti rɛy rikä. Ɛ jɛ riet ɛn go̱o̱r kɛ banɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛn walɛ. Kä ca cu nyuɔ̱th kɔn bɔ̱n kä Sabbath school ɛn ɣöö buay ruɔ̱n waaŋ la thuk ɛ wäär jäth kä lɔaac. Kuɛ la buay in bi guut. Kɛ run waŋ ɛmɛ, run waŋ mi bi rɔ la gɛr, mi wëë jɔɔc rɛy tëëkä dan ɛ tämɛ. Amɛn ɛ gua̱a̱th in wëë jɔɔc kɛ kuäär ni Yecu. Ɛ ruac mi bɛɛr mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ruac kɔn kɛ ta̱a̱ in dee lɔc raan tɛth kɛ jɛ. Ɛ cäŋ ti rɛy rikä. Ca kɔn ŋi̱eec kɛ liep bitdä bä mɛndan. Ɣöö rɛy riɛk ni banɛ tekɛ dhieel. Banɛ tekɛ liep bitdä. Ca ca̱rɛ ni ŋuan ti den amɛ cop lɔcdan ca kɛ lat. Ɛ gaan manä kɔn tëë ci ŋi̱i̱c kɛ ni̱n tëë ci duɔth jɔk kɛn diaal. Kuendan nhiam banɛ kuen kä Dit 130. Dit David 130. Kɔn riet in dhiecdiɛn kɛnɛ riet in bakɛliɛn kɛ kɛn banɛ ka̱n thi̱n tɔ. Dit cio̱k 130, bɛth 5 kɛnɛ bɛth in bakɛliɛn. Cɛ jɛ lar ɛnɛ. Cɛ wän bä Kuoth Nhial lip. Bä Kuoth Nhial lip kɛ tiɛɛcdä. Liɛɛpɛ ni ji̱. Kä bä ŋäth ni ruacdu. Bɛth in bakɛliɛn. Cɛ wee tiɛɛcdä lipɛ ni kuäär. Kɛ liɛm mi lieny ni liɛm nɛɛni tin liɛp kɛ run waŋ. Tiɛɛcdä lipɛ ni kuäär kɛ liɛp mi lieny ni liɛp nɛɛni tin liɛp kɛ run waŋ. Ŋäc kɔn ɛlɔ̱ŋ tëëkɛ riet mi ŋäc kɔn rɛy tëëkä dan as a Nuäri ɛlɔ̱ŋ kualɛ kui̱ny mi lɛ jur a piɛl kɛ wɛy in can jɛ la thi̱n. Ca wä mi cɛ ji̱ moc kɛ juey mi ci piny ɛ wäär la puɔ̱nydu a bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ juey ɛmɔ. Dunɔ mi ci ɣɔɔ baak la tëëkɛ dɛɛk kɛ ni̱n ɛ ni̱n kɛ ji̱. Somehow la tëëkɛ change mi canɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ rɛy baat ikä dan. Mi la wäär ɛ bɛc kɛ bɛcdɛ kä bi cäŋ dɛɛr bi ben bɛc bä kɛ bɛcdɛ. Ɛ kɛl mi canɛ notice rɛy ŋäckä. Ɛn dee kɔn ɛ kuɛn ɛ ciaŋ la raan a jekɛ jɛ mi tëëkɛ juey. Jɛn ala lar kɛ wäär ɛ luuc. Ala la luc raan. Cäŋ ɛ juey mi dee pual. Mi ci wäär ɛ niɛn kɛ wäär bɛ ji̱ wä cäŋ ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Bi niɛn kɛ leth pua̱ny, bi niɛn kɛ cuɔ̱c mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. As soon as ci buay ɣɔaa ben, somehow la tëëkɛ dääk mi jiäk kɔnɛ. Bi jiäk ɛn ɣöö ta̱a̱ ni̱n kɛ ji̱ min wa̱r kɛnɛ ta̱a̱ ni li buut kɛ jɛ liŋ i̱ jiööth ti ruac raar. Bɛ lɛ te ni kɛ duɔ̱ɔ̱r mi liŋ i̱ bä. Mi dee lɔcdu jakä tɛth cäŋ cuc puɔ̱nydu. Nɔmɔ la cuɔ̱c puɔ̱ny la ben a reduce. But mi ci ji̱n a quiet rɛy muɔ̱th, la puɔ̱nydu la cuc ɛlɔ̱ŋ. Riet ɛmɛ mi canɛ ŋa̱c kɔn nɛy ti la Nuääri. Ɛn ɣöö te wäär kɛ dɛɛ kɛnɛ cäŋ dɛɛ. Jɔw wän ca kulɛ lar gua̱a̱mɛ rɛy ruanyni Kuɔth ɣöö nɛnɛ. Den a Kuoth Nhial li bä kɛ tiɛydan. Kɛ ɣöö bi buay ruɔ̱n waaŋ jɛn bɛ lɛli ben. Buay ruɔ̱n waaŋ mi cikɛ mi la kɔn i̱ cua̱ŋ ŋäcni kä juey kä raan kä ruaadɛ. Ɛn ɣöö ta̱a̱ ni̱n kɛ min wa̱r kɛnɛ buay ɛn ci ben buay kɛ ɣɔw cikɛ tekɛ dɛɛk. Ɛ jɛn picture ɛn go̱o̱r kɛ dee min nyuɔ̱th kɔn nhiam. Kä min ba nööŋ ɛ Kuoth Nhial ce̱tkɛ riet in ca lat ɛ baba ni kä cieŋ in jol. Ɛn ɣöö liɛpkɛ gɔɔy puɔnyä bi ba nööŋ mi leny ni ciaŋ bɛ jɛ mɛ te kɔn thi̱n. Riet ɛmɛ nyuɔ̱thkɛ kɔn li̱p betdä, liɛp betdä ɛlɔ̱ŋ kɛ tiɛydan. A cäŋ cuc pa̱ny kɔn rɛy muɔ̱th, rɛy riekni, rɛy kä ti nyin ŋuan ti buay ruɔ̱n waaŋ mi ci Kuoth ɛ tɔ̱ɔ̱k kɛ kui̱dan diaal jɛn tëë thi̱n. Tëë thi̱n right now kɛnɛ ti ŋa̱c ŋa̱th kɛ Kuoth cɛ kɛ min pay la̱t kɔn kä cäŋ kä ŋuan. Elder David ciɛ ŋi̱i̱c lat ɛn ɣöö nɛnɛ. Liɛpɛ liɛp kɔn ɛ ciaŋ lɔ̱ŋkä ɛ jɛn ɛ la wä kɔn rɛy lɔ̱ŋkä ɛn tämɛ. La kɔn ɛ wi̱i̱ a tɛth. Mit kɔn ciaŋ ɛn dee guaak i̱ ciaŋ ɛn bi ben ɛ la pul mi ci rɔ bi lɛ ciɛny. Ji̱ kɔn ɛn kä luaŋ ɛn ca kɔn la thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɔ jɛn tëk in bi wä guut kä ti diaal bɛ wi̱i̱ a tëk lɔ̱ŋä mi thil ja̱l lɔaac. The same thing mɛni ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cieŋ ti kɔn rɛy riɛk ni bä lar nɛ jɛ ɛn ɣöö ala buay la jiäk raan ɛ kɛ run waŋ. A cieŋ kɛɛl kɛ kɔn buay in ba nööŋ ɛ Kritho. A buay tɛth kä luaac mi tiam rik tin ba lat kɔn kɛ ruac Kuɔth kɛ ŋa̱th. A wa liɛm nɛ kuäär ɛmɔ ala ni tekɛ jɔɔy cieŋ cuc pa̱ny kɔn. Nɛmɛ jɛ riet in nyuɔ̱th kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛn jɛn bɛth in canɛ kuën thi̱n. Kɛ ɣöö liɛp bitdä. Tiɛcdan a liɛp bitdä. Ɛn bä ŋäth ni ruacdu. Tiɛcdä bɛ liɛp ni kuäär. Kɛ liɛm mi leny ni liɛp nɛn ni te la liɛp kɛ run waŋ. Lät ti ŋuan tekɛ kä run waŋ. Lät ti ŋuan rɛy tëëkädan tekɛ kä run waŋ. Nɛy den wä math, math kɛ koaŋ liɛp kɛn ba waak kɛ bikɛ koaŋ wä math. Nɛy den wä na näk bɔnɔ. Lät kɛnɛ bä la ji̱ nyuɔɔni tekɛ kɛ guäth ti liɛp kɛ run waŋ. Kɛ bikɛ buay bikɛ lät ti jiäk lat. Ca wä nɛy den nɛ Kuɔth bä liɛp kɛn lät buɔyä Kuɔth bä every morning. La ŋäc jɛ ciaŋ ɛ pan kɛnɛ ciaŋ ɛmɛ kɛn bikɛ tekɛ dɛɛk. Bi rundu jakä thia̱k. Bi buay lɔaacdu jakä te wanɔ ɛ ciaŋ ti rɛy muɔ̱th. Manɛ wä nhiam rɛy kuɛn kɔn tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö buɔ̱ŋni tin ca ka̱m kɔn ŋuan kɛn ce̱tkɛ min ci sister nyɔwä ni nyuɔ̱th kɔn. Duŋdɛ ɣöö cäŋ kɛ bä kuɛn kɛn diaal, bä kuɛn tha̱a̱ŋdiɛn. Kä dit, cio̱kä 143. Cio̱kä 143, 143. Ciɛ riet bɛ lar thi̱n bä ca wä pal kɛ kui̱ luak. Bi kɔn min kuɛn kä bɛth in diɔ̱kdiɛn. Bɛth in diɔ̱kdiɛn lar jɛnɛ. Cɛ wee ji̱ tɛ̈rä guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣä. Dhiɛl kɛ tëkdä ni piny. Cikɛ ɛ jakä cieŋ ni rɛy muɔ̱th. Ci ni kɛ nɛy tëë ci li̱w ni wal. Ji̱ tɛ̈rä kɛn guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣä. Go̱o̱r kɛn ɛ bikɛ tëkdä dhiɛl piny kiɛ bi kɛn ɛ giɛk piny. La ɣöö ci raan rɔ cu guic ci ni kɛ ram mi ci li̱w. Nɛmɛ ɛ lat cɛy-tan. Ti lat ɛn bä kä Kuɔth Nhial. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ta̱a̱n ɛ thi̱n nyuuth Bayböl ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ram min ruan ji̱i̱dɛ. Min wä caam kä wä cuëëc kä wil rɔ thi̱n. Plan la dɛ, day and night, minute kɛnɛ second. Ɛ plan mi go̱o̱r rɔ derɛ kɔn ruc. Ɛ plan mi go̱o̱r rɔ derɛ kɔn giɛk piny. Duŋni ɣöö min kulɛ gua̱a̱ giɛk cɛy-tan kɛ kɔn piny ala nɛy ti ci Kritho ŋa̱c. Tëëkɛ dee kɛ nɛy ti ba giɛk piny ɛ gua̱n jiäkni kä kɛn, kɛn Kritho kɔn ŋa̱c. Why? Kɛ ɣöö cäŋ ba puɔ̱nydan näk ɛ gua̱n jiäkni ce̱tkɛ min wuurɛ. Ɛn ɣöö bɛ puɔ̱ny bɛ jɛ näk. Ɛ Bayböl i̱ cuarɛ la dual kɛ jɛ lia̱a̱ mɔ. Ram mi näk ni puɔ̱ny cuarɛ dual kɛ jɛ. Duŋni ɣöö yɛn dee yɛn dual kɛ ram mi näk ni tiɛɛy. Riɛk ku la ɣöö rɛy gi̱i̱kä piny jäl kɛ gua̱n jiäkni mɛ mi gurä kɔn kɛ jɛ. Day and night, minute kɛnɛ second. Jɛn gi̱i̱kä kɔn piny ɛ canɛ tekɛ ma ruac kɛ kuääran ki jiäkä kɔn gua̱a̱mi ken kɔn Kritho ŋa̱c kɛ riɛmdɛ. Kɛ ca wä riɛm Kritho ci gua̱n jiäkni rɔ bi luäŋ kɛ cuɔ̱ŋ nhiamdɛ kɛ gua̱a̱th in jɔak. Ci ni kɛ mëë kenɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ cäŋ in jöl. Kenɛ cuɔ̱ŋ nhiam pa̱a̱m mëë ca lep ɣööŋ kɛ cäŋ in jöl. Gua̱a̱th ɛmɛ nyuɔ̱thkɛ jɛ kɔn ɛ puc ɛn ɣöö ci lat ɛn ɣöö te gua̱n jiäkni kɔn raan gurä kɔn. But ruac kɔn kɛ Kuoth, ruac David kɛ Kuoth, lätdɛ rɔɔdɛ Kuoth. Mɛnɛ ɣän kɔn ɛ ji̱. Cia kɔn diw ni yɛ ɛn ɣöö guɔ̱rkɛ kɔn ɛ gua̱n jiäkni kɛ ɣöö derɛ tëkdan giɛk piny. Kä di̱t ɛ lɔcdɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɔn cɛ ni kɛ nɛy ti ci li̱w. Lia̱a̱ in bɛ cin dual kɛ kɔn ɛ lia̱a̱ in thil jiɛc li̱th mukɛ Kuoth Nhial. Ba lia̱a̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ci jɛ lia̱a̱ ruac kɔn thi̱n. Duŋni ɣöö cɛ waŋdan gel kä lia̱a̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ riɛk kɛn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Guic kɔn kɛ la ɣöö thilɛ nhiam mi bo̱r mi te kui̱c ɛ mi, thilɛ ba ɣöö am mi bilɛ te kui̱c ɛ mi. Ci rɛ mi bi kɔn cu cieŋ gua̱a̱th muɔ̱th forever. Gua̱a̱th ɛmɛ la ruac Kuɔth ɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö cuarɛ jɛ guic inɔ. Lätdɛ rɔ Kuoth Nhial, palɛ ni Kuothdun, cualɛ ni jɛ kɛ liɛp, cualɛ ni jɛ kɛ ta̱th lɔaac, kɛ ɣöö cäŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ muth te buay bakä wa̱a̱ thi̱n kɛ runwaŋ. Jɛ riet in ca lar ni kä tuk cä kɛ wa̱a̱, kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ɛ muth. Cu buay kulɛ ben kɛ ɣöö bɛ muth bɛ rɛt. Cuɛ cu tekɛ thiaŋ kɛnɛ runwaŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca kɔp wä rɛ duer, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca kɔp wä rɛ riɛk. Ni wen a ŋot kan kɔn i̱ cak thi̱n. Ŋäc Kuoth ɛ ɛn ɣöö bi gua̱n jiäkni lɛ̈ɛ̈n kä mun ɛ te kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö nɔ te ca̱p gɔɔyä Kuɔth in la buay ruɔ̱n waaŋ. Ëë rɛt muth ni kɛ cäŋ in jöl ca wä lath ɛ jɛ nhiamdun ɛn ɣöö bɛ riɛkun diaal. Bɛ kɛ, bi buay ɛmɔ bɛ kɛ mɛr. Thilɛ mi bi kɔn lɛ luäŋ kɛ kɛɛp cuɔ̱ŋ. Ɛ riɛn mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci ɣöö banɛ jɛ kuc i̱ guur gua̱n jiäkni kɔn. Ŋa̱cnɛ jɛ puc ɛn ɣöö te cɛy-tan kɛɛl kɛ kɔn. Duŋni aŋu la ŋa̱thɔ? Aŋu la ŋa̱thɔ? Banɛ rɔ cu duac piny kä riɛk ti̱ti̱. Bi ta̱a̱ tëëkä mɛ bɛc ɛmɛ bi cu jɔɔc ɛn ɣöö ci ti diaal riaw. No, ruac Kuɔth i̱ ciɛ jɛn. Ca kɔn nyuɔ̱th cäp buɔyä ruɔ̱n waaŋ in la ta̱ lɔaac in lip kɔn kä ba nööŋ. Kä tha̱a̱ŋ riɛn ɛ ti̱ti̱ bɔnɛ. Ciɛ riet lar bä kä riet in badäkdiɛn ɛ jɛn ɛ nɛnɛ. Cɛ wee kä nhökdu min thil pek. Kä ɛ nhökdu min thil pek liɛŋä kɛ runwaŋ. Kɛ ɣöö ŋa̱a̱thɛ ni ji̱. Nyuuthni a duɔ̱ɔ̱p in bi wä kɛ ɣä. Kɛ ɣöö palä ni ji̱. Nhökdu min thil pek ji̱n kuäär ni Kuoth. A liɛŋä jɛ kɛ buay ruɔ̱n waŋ. Cu bi carɛ ɔ mi cu ɣɔw kulɛ baak kä jɛn bi kulɛ ŋa̱c ɔ. Ti buay thi̱n. Ala minit ti thi̱n ɔ. Dee kɛ muth kɛnɛ buay. Minit ala carɛ bi carɛ kɛ ji̱ rɛy minit kɛnɛ mɔ. Cäŋ guic kɛ ɣöö wäär in nyuɔth kɛ kɔn ci wäär in tɔ̱ɔ̱c kɛ kɔn rɛy koli. Ɛ wäär in ŋi. Ɛ wäär in cuc kɛ kɔn. Ɛ wäär in ti rik ti ŋuan ti ci waŋdan cɛ rɔ lɛ lep ɣööŋ. Ala kɔn guic kɔn rɛy muɔth. Kɛ ɣöö thilɛ gɔɔy mi lɛl jɔɔc nhiamdan kä rik tin ca nööŋ ɛ gua̱n jiäkni. Duŋni ɣöö second cärä min cärä kɛ ji̱ kɛ jɛn gua̱a̱th in ti thi̱n. Go̱r kɔ di buay Kuɔth di jɛ nɛn ce̱tkɛ buay ruɔ̱n waŋ. Jɛn ɛn ci Kuoth ti diaal kulɛ ciakä tekɛ kɛ luɔ̱ɔ̱nɛ. Mi guic kɔn ba ɣɔaa bëë tëëkɛ mi latdɛ. Mi guic kɔn wäär bä bëë tëëkɛ mi latdɛ. Mi guic kɔn kuɛl tëë nhial tëëkɛ mi latdɛ. Ni duɔɔr tëëkɛ mi latdɛ kä Kuoth Nhial. Thilɛ mi te baaŋä nɔ. Thilɛ mi te baaŋä nɔ mɛ ni ɛn kua̱m piɛny tëëkɛ mi lat kɛnɛ. Kä ma thiec jɛn tekɛ Kuoth kɛnɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ, la̱rkɛ jɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö min go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö jiɔk nɔ Kuoth i̱ buay ruɔ̱n waaŋdu a bëë kä nɛy liŋ kɔ. Nhökdu min thil pek, ɛ nɛy ɛ liŋ kɛ buay ruɔ̱n waaŋ, ɛ nɛy ɛ liŋ kɛ run waŋni diaal, ɛ nɛy ɛ gɔɔy jiäk kɛ any minute, any minute, ɛ gɔɔy buay ɛ Kuɔth a la intereda. Cieŋ tɔ kɔn rɛy muɔth, ɛ jɛn ta̱a̱ ɛn go̱r kɛ ɣöö dee nyuɔ̱th kɔn, kɛ ɣöö ŋäth kɔn ɛ Kuɔth kä pal kɔn ni jɛ. Ɛ wee nyuthni ɛ duɔ̱ɔ̱p in luɔ̱k kä kɔ, mi la ca̱r kä kɔn, ca̱r ɛ jɛn ɛ nɛ kɔn. Mi ci ca̱r ɔdɛ gɛk ɛ la mi ca̱r, cieŋ ɛ jɛn ba ɣɔaa ki run ki muɔlkä, ila la̱r kä kɔn ɣöö ja̱ny tëëkä jɛn ɛ puɔ̱ɔ̱dɛ can, ja̱ny tëëkä jɛn puɔ̱ɔ̱dɛ rik, kɛ ɣöö mëë ci jiääk pan, lɛ ɣöö käm Kuoth i̱ tëëk la jɛ wi̱i̱ a rɔ ni̱w kä diɛn mi ken kɔn ŋa̱c. Ɛ wa mɛ ken ni ŋa̱c ɔ, jɛn ɛ go̱r kɛ dee kɔn wi̱dan la thi̱n. Ce̱tkɛ min ca lat kä ni̱n ci duɔth. I̱ ɣöö ŋa̱th ciɛ mi nɛn kɔn ɛ min te nhiam. Mi ca nɛ nɛn. Duundɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö ca raan dee rɔ riɛny rɛy kä mi ce̱tkɛ ni mɔ. Ca riet ɛmɛ nyuɔ̱th kɔn ni ɣöö nyuthni kɔ duɔ̱ɔ̱p in bi ja̱l kɔkɔ. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p in wäkɛ nɛy kɛ ɣöö pal nɛy di ji̱n Kuoth Nhial. Kä tha̱a̱ŋ riet ni kä riet in bärɔwdiɛn. Kä riet in bärɔwdiɛn cɛ nyɔk ɛ lär ɛnɛ. Cɛ wee locä kɛ pɛ̈th lo̱k Kuoth. Lo̱k Kuoth Nhial. Ci tiɛɛcdä bɛc. Cu rɔ la tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ ɣä. Kiɛ bä cɛ ni kɛ nɛy di ci li̱w locä kɛ pɛ̈th lo̱k Kuothdä. Locä kɛ pɛ̈th lo̱k Kuoth Nhial. Cu rɔ tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ ɣä. Liŋ jɔw palädɛ, liŋ wi̱i̱ ɛn pal kɛ ɣä, nɛn cuɔcdä. Derɛ jɔw ji̱ ca riɛk tin te kɔn thi̱n bä woc, tin te kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duundɛ ɣöö jɛn tiɛɛcdan. Tëëkɛ gua̱a̱th mi ca jɛ wä cak thi̱n. Nɔmɔ kärɔa jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ nɛ Kuɔth thi̱n ɣöö dee kɔn ɛ rɛt ɔ bɛɛr ɛmɛ kamɛ tëë kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Go̱o̱r ri̱c diaalɛ kä ri̱c ɛ kɛn ri̱c ɛ. Ciɛ ɣöö riɛk tin nɛn kɔn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ bikɛ cua jɛn thuɔ̱k guec kä kɔn. La ruac Kuɔth ɛn ɣöö a Kuoth kɔn nyuth min te nhiam. Kän min te nhiam jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ. Gua̱th ɛmɛ cɛ lar ɛn ɣöö Kuoth loc kɔ. Mi jiök kɔn Kuoth i̱ loc kɔ. Dɔ̱ŋ ciɛ ji̱ bi woc, ciɛ ji̱ bi loc. Kɛ wocdɛ kɛ riɛkdu. Ca bak mi naan kä dhɔr I̱yop, brother Kam gua̱th i̱ ŋi̱i̱c ithin. Ciɛ bak kä ciɛ ŋi̱n ciɛ ŋi̱eec. Ɣöö dee kɔn ti diaal nɛn ce̱tkɛ ta̱a̱ i̱ tekɛ dhɔr I̱yop. Kan I̱yop ma loc kä ɣöö ba rik ka̱p cuɔ̱ŋ. Cu rik ŋot bekɛ ɛ luaac kɛ ro̱diɛn. Duundɛ ɣöö ŋuɛn ɛ liep ja̱ŋ Kuɔth ɛ. Mëë liep ja̱ŋ Kuɔth ɛ ji̱n ɛ cu ben gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ bi guecdɛ bɛ guec riŋni tëë ci tuɔɔk. Bɛ leny. Nɛmɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱r ruac Kuɔth ɛn ɣöö dee kɔn ɛ nɛn. Kä riet in kɔ̱kiɛn kiɛ riet in guuthdiɛn kän jɛn bɛth ni ti̱ti̱. Riet in wäliɛn. Cɛ wee nyuthni, nyuthni ɣä kɛ ɣöö bä lät ku la̱t. Kɛ ɣöö ɛ ji̱n Kuothdä. Kä a yiëëdu min gɔaa bo̱o̱thä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi car car. Nyuthni ɣä kɛ ɣöö bä lät ku la̱t. Ɛ ji̱n Kuothdä. Kä a yiëëdu min gɔaa a bo̱o̱thä kɛ duɔ̱ɔ̱p in car car. Duɔ̱ɔ̱p in car car kä ta̱a̱ tëëkɛ mi te kɔn thi̱n ɛ. Dee kɔn a mal guic ci kɔn ɛ nɛn. Kɛ ɣöö dup tin jäl kɛ kɔn rɛy ɣɔaa kɛn diaal ca kärɔ̱ kɛ gua̱n jiäkni. Nɔ duɔ̱ɔ̱p in cuŋ, a duɔ̱ɔ̱p in ci ruac Kuɔth ɛ lar. Yecu cɛ kɔn jiök ɛn la duɔ̱ɔ̱p kä gua̱a̱r ni Kuoth. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn mi dee raan a jiäk kɛ bɛ ja̱l rɛydɛ a ba car car. Bɛ thil tuny tuny ni kɛnɛ man mani. Mi dee kɔn a luäŋ kɛ nin. Thilɛ jɛ. Ci thaani dee naŋ a thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi la tuny tuny mi jiäk rɛy duɔ̱ɔ̱p. Ni kä riɛk tin tekɛ kɔn ni kä ciaŋ in jäl kɛ kɔn rɛy ɣɔaa. Bat ɛŋu kulɛ car a duɔ̱ɔ̱p in car in go̱o̱r kɔn ɛ. A duɔ̱ɔ̱p in ca nyuɔ̱th kɔn kɛ ruac Kuɔth. Duɔ̱ɔ̱p in la ciöt kɛ Kuoth in ɣöö gaat Ithɛrɛl mi lo̱kä kä yɛ. Ɣöö mi cäŋ cia bath. Ci yɛn a go̱r bi yɛn tha̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱p in thuɔ̱k ben go̱r. Kɔn tha̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱p in thuɔ̱k in tekɛ Kuoth. Ɛ jɛn car tëkɔ. La tëk cua mi simple rɛydɛ. La tëk cua mi gɔaa rɛydɛ. La tëk cua mi healthy ɛ cäŋ thilɛ ti kɔ̱kiɛn. Ti jɔɔc ɛ la ti gɔw. Ɛ ɣän go̱r nɔ kuääran. Go̱r nɔ kuääran. Go̱r nɔ Kuoth Nhial. Ɛ jɛ ram ɛn bi. Ri kɔn ben car ciɛ thilɛ man mani ti jäl kɔn thi̱n. Bɛ cu thil loli kɛnɛ pɛm ti kɔt kɔn kɛ. Mi dee kɔn rɛy Kritho. Ca wä bi ram mi ja̱l kärɔa ni rɛy lo̱l ɛn ɛmɔ. Cäŋ a jɛn lo̱l lieth lɛl rɛɛt ɔ. Cäŋ a jɛn lo̱l lieth lɛl rɛɛt ɔ. Kä te kuäär ni Yecu rɛydu. Jɛn a jɛn a car car kä ji̱. Cɛ ji̱ la luäŋ kɔ bɛ ji̱ tiam, cɛ ji̱ la luäŋ kɔ bɛ ji̱ duɛny piny. Ci jɛ la thɔɔl kɔ bi kɔt. Cäŋ a jɛn lo̱l lieth. Dit la lar nɛnɛ biɛn jal kɛ raan rɛy lo̱l ɛn ɛmɔ. Raan bɛ jal kärɔa rɛy lo̱l ɛn ɛmɔ, lo̱l lieth mɔ. Dit mɔ dit ram kärɔa mi ci dee gul kɛt ala ɣöö i̱ guici jɛn i̱ di kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ɛ ma̱th in ɣöö your time will come. Kɛn jɛn rɛy lo̱l lieth mɔ bi time du ben thi̱n. Duni ɣöö rɛy time lieth car mɔ ji̱n tëë kɛ duɔ̱ɔ̱p mi car car mi ca nyuɔ̱th i̱ Kuoth rɛydɛ. Ji̱n ŋi̱ci jɛ jeli rɛy lo̱l a liɛth kɛɛl kɛ Kritho. Ala wä nɛ mɛ mi gɔaa riet ɛ ti kɛn diaal. Kɛ muc kä Kuoth duɔ̱ɔ̱p ɛ la ka go̱rɛ dee kɛ la̱t kɔn kɛ jɛ. Kɛ kɛn jak kɛn tiek kä mi dee plow nhial guamɛ. Ci tiek dan dee lɛ di̱ŋ, dee ciɛr kɔn cu pual, dee lɔcdan cu tɛɛth, dee kɔn cu ŋa̱c ni wä Kuoth akɛ kɔn kɛɛl. Jɛ ruac ɛn ca lat ɛŋu dee kɔn kɛ wä nhiam. Banɛ riɛn mi ca lat agɔaa ɛlɔ̱ŋ kä bok Mak, banɛ jɛ kuɛn. Ruac mi ca lat kä Mak kɛ kui̱ kuan i̱ Yecu Kritho. Mak ciök in 16. Ca kam kɔn kä verse 1, ɛ ben kä verse in 8diɛn. Bä jɛ kuɛn ci ni kɛ ta̱a̱n ca ŋun kä jɛ. Riet mi gɔaa mi bi full picture in ca go̱r dee nyuɔth kɔn in ɣöö la bi buay kɛ run waŋ. Ba bi thiäŋ kä bok in te kä Mak. Ca jɛ lar ɛn ɣöö ɛ jiɛc Kritho li̱th. Ca wä mëë ci cäŋ lɔ̱ŋä ji̱ Juudh thuuk, cu Mɛri raan Magdala kɛnɛ Mɛri man Jemith kɛ Thalomi wal ti tekɛ ŋuäny mi gɔaa kɔk, kɛ ɣöö dee kɛ puɔ̱ny Yecu wä yiër. Verse 2dɛ, mëë ruɔ̱ndɛ kɛ run waŋ kɛ cäŋ in jol yɛn kä juɔk, cukɛ ben gua̱a̱th kunyä. Cukɛ ben gua̱a̱th kunykä min ci cieŋ keny. Kä ruackɛ kä rɔ wäkɛ i̱, ɛŋa mi bi pɛm wä rial thok kɔkä kɛ kui̱dan? Ɛŋa mi bi pɛm wä rial thok kɔkä kɛ kui̱dan? Kä mëë cikɛ guic, cukɛ jɛ nɛn ɛn ɣöö ca pɛm in di̱i̱t rial thok kɔkä. Kä cukɛ cuɔth gua̱a̱th kunyä. Cukɛ ŋuat mi cieŋ bi̱i̱ mi bo̱r nɛn, nyuurɛ kui̱ cuëëc, kä cukɛ ga̱a̱c. Duundɛ ɣöö cuɛ kɛ jiök i̱, cuarɛ ga̱a̱c. Go̱o̱r yɛn i̱ Yecu raan Nadharɛth mëë ca pua̱t jiaath, ca jɛ jiɛc li̱th, thilɛ jɛ ɛn wanɛ mɛ. Guɛcɛ gua̱a̱th ëë ca jɛ tua̱c thi̱n. Duundɛ ɣöö wiaa jiökɛ ji̱ kuaarɛ kɛ Pi-tɔr ɛn ɣöö cɛ wä nhiam kä yɛ, cɛ wä kä Gɛ̈-lɛ-li, bia jɛ wä nɛn ɛn wi̱ni, ce̱tkɛ mëë cɛ la̱r yɛ. Kä cukɛ ben raar, cukɛ rɔ bar gua̱a̱th kunyä, kɛ ɣöö cɛ kɛ lath, kä cikɛ ga̱a̱c. Thilɛ ruac mi ci kɛn ɛ lat. Thilɛ ruac mi ci kɛn ɛ lath naath kɛ ɣöö dualkɛ. Ala ruac ɛmɛ min go̱o̱rkɛ denɛ liŋ ɛn walɛ. Rɛy ŋi̱i̱c kɛn ɛmɛ ji̱ ŋäthä. Cɛ cuɔ̱ŋ rɛy ruac ɛmɛ ɛlɔ̱ŋ. Ruac ɛ ci kɔn ɛ kuɛn ɛ kä bok Mak. Ruac ɛ ca kuɛn kä bok Mak, cɛ ruac ɛmɛ jakä so amazing. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn derɛ cu jɔɔc kɛ jɛ kä dee kɔn ɛ nɛn. Ala ɣän tëëkɛ riɛn mi ta̱c lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ. Mëë jäl nyi di kɛ run waŋ, lar kɛnɛ bikɛ kuäär ni Yecu wä yi̱r. Ci ruac Kuɔth ɛ lat ɛn ɣöö caar kɛnɛ kä ruac kɛ kärɔ̱ ɣöö ŋa bi pɛm wä rial ɔ, ŋa bi pɛm wä rial ɔ, ŋa bi pɛm wä rial ɔ thok kɔkä. Ala riet ɛmɛ puɔ̱nydɛ. Tiekɛ ruac mi gɔaa mi jɔc kɛ rɛydɛ ɛlɔ̱ŋ. Ca kɔn nyuɔth ba ɣɔaa kä riet ɛn te nhiam, ce̱tkɛ verse 2 ca wä kɛ run waŋ kɛ cäŋ in jol yɛn kä juɔk. Ala thaak ɛmɛ, thaak ca̱ŋ ɛmɛ, kɛnɛ thaak ɛ jɔc kɛ cäŋ rial ŋuanikä. Mëë ri̱t Kritho ɛn ɣöö cɛ ku thuuk wi̱i̱ jiaath. Ala thaak ɛmɛ nɛ Kuɔth ɛ jɛn thaak in te tiek in do̱raar rɛydɛ. Ji̱ ram min ci ŋa̱th Kuɔth Nhial ŋa̱c. Go̱rɛ thaak ŋä da̱ŋ rɛw ti ti, thaak ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Kɛnɛ thaak ɛ ri̱t kɛ kuäär ni Yecu. Kɛ thaak ŋä da̱ŋ rɛw ti gɔw ɛlɔ̱ŋ kä ŋa̱thdan. Kɛ thaak ŋä da̱ŋ rɛw ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ buay ruɔ̱n waŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. I don't even know where in dee la raar kɛ jɛ tɛmɛni. Ci kuäär ni Yecu riet kɛ gaŋ cäŋ gua̱a̱th ëë mun ɛ cɛ wä cɛ thuuk. Riet ɛmɔ a riet mi ɛ jɛn the last riet kä tiɛm. Jɛn the last riet kä tiɛm in ca tiam ni kɔn ɛ duer. Cua duer cu tul ni ɛn kɛ ŋuath ɛmɔ. Muɔ̱ɔ̱n Kritho wä jiaath in gɛɛr kɛ buak cäŋ. Cu liaa in ci kɔn roc kɛ pek mi bɛɛr. Cuɛ cu thil luaŋ ni ɛn kɛ ŋuath ɛmɔ. Ci Kritho lar ci thuuk. What about thaak ruɔ̱n waŋ ɛmɛ? Buay in go̱r kɛ nyuɔ̱th kɛ kɔn ɛn ɣöö la bä tɛth lɔaac kɛ run waŋ. La bä tɛth lɔaac kɛ run waŋ. Riet in ca lar ɛn ɣöö ni kɛ cäŋ in jol kä juɔk ni bakä. Cu nyit di ker kä go̱r kɛn i̱ dee kɛ kuäär wä yi̱r. Duno thaak ruɔ̱n waŋ ɛmɔ. Cu mi gɛy naath mi cäŋ aniɛn kɛn i̱ tëë ca la̱t kɛ ala jaak Yecu. Kɛn a tekɛ cuɔp lɔɔcdiɛn ɛn ɣöö jɛn a thuɔ̱k bɛ rɔɔdɛ la̱a̱t. Cuɔp ɛn pɛn thi̱n kɛ buay ruɔ̱n waŋ ɛmɔ. Ala nɛy tëë jiɛn kɛ ɣöö ba kuäär wä yi̱r kɛn jälkɛ kɛ jal lɔaac. Jälkɛ rɛy wi̱i̱kɛ niɛn wi̱i̱ ɛ kɛn kɛnɛ ni kɛ cäŋ i̱ pua̱t kɛ kuäär. Niɛn jal lɔaac ɛ kɛn kɛnɛ ni kɛ cäŋ i̱ pua̱t kɛ kuäär. Duŋni ɣöö thaak ɛmɛ buay ruɔ̱n waŋ kä cäŋ in jol kä juɔk. Cuɛ cua jɛn buay tëëkɛ min do̱raar in ca bi nyɔk kɛ kɛn kä raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cuɛ cua jɛn buay in ca bi ka̱n min bi tëk ala forever. Cuɛ cua jɛn buay in ci muth bi nyɔk kɛ kum. Cäŋ in jol kä juɔk. Cu buay mi gɛy naath. Mi dee lar cɛ rɛ mi lenyɛ wäär diaal kiɛ buay ni diaal dee ci lɛp ni mi kɔɔr tok. Lenyɛ kɛ kɛ ŋu? Lenyɛ kɛ kɛ ɣöö ci pul piɛl bɛ. In ca lar a Kuoth kɛ riɛt thokdɛ cɛ pɛn thi̱n. Mi cäŋ lɛl kɔn ɛ car ɛn ɣöö ci lia̱a̱ kɔn overcome. That movement canɛ lia̱a̱ overcome. Buay ruɔ̱n waŋ ɛmɛ min cu rom kɛ nyit in ker kɛ kɛ rɛy cuc ɛmɛ tekɛ thi̱n kɛ kuääriɛn kɛɛl. Cu rɔɔdɛ tɛn ala buay mi glory. Cu cäŋ ama cäŋ glory kä. A cäŋ glory kä kä kɔn nɛ Kuɔth a buay mi di̱i̱t. A buay mi ci pul piɛl in kɛ li̱w cɛ thuk. A buay mi ci lia̱a̱ rɔ bi lɛ ben nyɔk kɛ gony kɛ kui̱ ran cɛ jɛ thuk. La ŋu lia̱a̱ gonyɛ mi nakɛ rueth deet kɛnɛ ɣɔk kɛ ti kɔkiɛn. Ala ɣöö ŋu lia̱a̱ kɛ mi luäŋ kɔn kɛ gony. Duŋni ɣöö this morning, morning ɛmɛ ɛ morning mi jɛn morning ɛ forever. Ɛ jɛn morning ɛ forever, ɛ morning ni diaal ti ci Kuoth kɛ cak ni mi kuɔ rɔɔdɛ tok. Ku ɣöö cɛ guk mi ca bi nyɔk ɛ thuey cɛ cu yiath piny. Cɛ buay mi ci rɔ bi min nyɔk ɛ kum kɛ muth. Cɛ rɔ bi nyɔk ɛ tuɔɔk rɛydɛ. Ɛ tɛth lɔaac mi ni̱n di dee kɔn ɛ jiäk ɔ rɛy ruɔ̱n waŋ ɛmɔ. Kä nyit di min lar ɛn ɣöö ruac kɛ kärö kä lat kɛn ɛ ɣöö aŋa bi pɛm rial. Ku mi nɔŋ bɛ kä tiɛkdu rɛy muɔth ɛ ti thi̱n ɔ, rɛy ri kä mɛ ti thi̱n ɔ, rɛy kä mɛ guic mɔ ɛn ɣöö ciɛ rɔɔdɛ dee lɛ mɛn gɛr pan tëëkɛ riɛn mi ci nyimaar Martha Nyakat ɛ jɛ gɔ̱r. Kɛ cäŋ dɛr ruɔ̱n waŋ. Cɛ riɛt gɔ̱r nɛ kä Facebook cɛ wee, it's getting late. Kä it's getting darker. Kuoth Nhial i̱ ber through kɛ kui̱dä. It's getting late right now. Kä jɛn wek kɛ mi culɛ. You know, Kuoth i̱ ku ben through kɛ kui̱dä, please. Riet ɛmɛ dee kɔn kulɛ wuc di tɛ. Rɛy nyimandan, rɛydan diaal. Dee kɔn riet ɛmɛ nyuuth ɛ ci wäär mi di̱i̱t. Mi thilɛ mi dɔ̱ŋ bilɛ luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Jɛn i̱ cɛ rɔɔdɛ nyuuth i̱ bekɛ. Cuɔl wa mi di̱i̱t i̱ cɛ rɔɔdɛ nyuuth i̱ bekɛ. Dee kɔn riet ɛmɛ kulɛ wuc rɛy ram ruac i̱ di ce̱tkɛ Martha pan kɛ cäŋ dɛr? Dee kɔn wuc di rɛy ram mi dɔ̱diɛn? Kɛ ɣöö te kɔn rɛy cɛrɛ mi col. Te kɔn rɛy ŋuan ti guic kɔn kɛ kɛn diaal ɛn ɣöö ci ka too late. Dee kɔn riet ɛmɛ kulɛ luäŋ kɛ wuc di nɛ Kuɔth kä buay lat kɛ mɛ. Pɛmɛ guic nyit di jɛ ca bi rial kä ci kɛn bi luäŋ kɛ riel, ɛŋa rial ɛmɔ? Ci rial Mary ni da̱ŋ rɛw rin ca ciötkiɛn lar kɛ nyimandiɛn. Ci rial kɛnɛ pɛm, ɛŋa rial pɛm ɔ? Ɛŋa rial pɛm mɔ theci ca bur ni kuäär piny. Bɛ te piny kɔkɛ forever, ɛŋa rial mɔ? Cu jiäk ben mi cu pɛm mɔ rial, ɛ kɛ nyit ni cop. Ci kɔn dee la kä ŋa̱thdan a tɛ̈ɛ̈. Ɛn dee kɔn riet ɛmɔ lat kä ŋa̱thdan. Ɛn ɣöö tëëkɛ ram mi rial pɛm. Gua̱a̱th in thil ram dee pɛm du rial tëë ram la lunh kɛ buay ruɔ̱n waŋ mi bi pɛm ɛmɔ rieli. Luɔc nyit di jɔk ala ɣöö ci ka speechless. Nyit di rɛy ŋäth kä luɔc kɛ jɔk cäŋ ɛ riet dee kɛn kɛ lat thilɛ kɛ. Kɛ ɣöö min ci kɛn ɛ nɛn thilɛ mi luäŋ kɛn ɛ kɛ lär kɛ kui̱dɛ. It's beyond expectation diɛn. What about us rɛy ŋäth kä min jäl kɛ kɔn? Nɛ Kuɔth diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi kap ɛ ciöt nyimaani Martha cuɔl diɛt nhial. Kɛ ɣöö ŋa̱cä jiɛn ɣöö right now tëëkä mi ci kɛ dark moment, but you never know tomorrow. Tomorrow ɛ cäŋ tɛth kä lɔaac. Tomorrow dee buay mi ken ŋa̱c dee rɛ ben through. Nɛ Kuɔth go̱r nɛ buay mɔ. Kɛ buay mɛ bɛ gua̱a̱th in jɔak ɛlɔ̱ŋ. Mi leny ni car in car kɔn ɛ ri kɔn. Buay mɛ jɛn buay in lep kɔn tiek in do̱raar. Mi cäŋ kan kɔakɔn ma lep ɣööŋ tämɛ. Dee kä lep ɣööŋ kɛ ni̱n ti nhiam. Mi ca cuäär ɛlɔ̱ŋ rɛy ruac ɛmɛ. Ɛn ɣöö nyuɔth yac in ca yac kɛ jiɛc Kritho rɔɔdɛ li̱th, nyuthɛ kɔn min lät kɔnɛ, nyuthɛ kɔn min liip kɔnɛ, nyuthɛ kɔn min baanɔ. Ɛ ɣän i̱ cäŋ guic i̱ pɛmɛ ti thi̱n ɔ, ɛ ɣöö thilɛ ram bi riɛli nɛn jaak Yecu. Ɛ ɣöö bi jaak ben piny kɛ Kuäär ni Yecu kɛ buay mi ca dee luäŋ kɛ thim. Kɛ gɔɔy bumä kɛɛliw kɛnɛ puɔ̱ny Kuɔth Nhial. Bi kuak diaal rɔ̱diɛn lɛpɛ thilɛ ram cikɛ jiök i̱ lɛpɛ kɛ. Thilɛ ram bi lɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ kɔɔkä kɛ ɣöö bɛ pɛm diaal bɛ kɛ lep ɣööŋ. Cu buay ɛmɔ cu ti diaal cu kɛ cu mɛr. Cukɛ cu tëk min ni tin kɛn tëk. Cäŋ ca kɔakɔn bi lɛp today. Run ɛn ca nyuɔth kɛ puɔ̱ny Kritho mi ce̱tkɛ run ca ŋɛn jul. Mi kuec kɛ jɛ puc ɛn ɣöö jɛn bɛ pɛn thi̱n kiɛ cɛ bɛ pɛn thi̱n. Jaak Yecu kɛn ci kɛn ɛ ŋäc ɛn ruac ɛn ca lat ɛ göök ɛn ɣöö bɛ rɔɔdɛ jiɛc nɛ Kuɔth ci kɛn ɛ ŋäc i̱ bɛ pɛn thi̱n. Jɔɔc ɛ ci kɛn ɛ nɛn ɛn kua lar ɛ ŋa̱th tëëk kä mi ca nɛn. Duŋni ɣöö kɛ cäŋ in jol kä juɔk. Cu la bä buay mi ca bä ka̱n. Ruac ɛmɛ ciɛ picture in go̱o̱r kɛ lo̱ŋ i̱ dee tɛ̈th lɔaacdan jɔɔc kɛ jɛ run waŋ in dɔ̱diɛn. Ciɛ thiäŋ kɛ puɔ̱ny kuaran. Ca wä jɛn tuk in lɛp kɛn kuaak kɛ jɛn tuk ŋa̱thädan min banɛ jɛ ŋa̱c in ɣöö cäŋ lɛ lɔ wä col bi buay ruɔ̱n waŋ bɛ piny rɛɛdɛr. Ruac ɛmɛ ca jɛ thuk ni ruac in lat kɔnɛ. Tëë kɛ riɛn mi ca ben go̱o̱r bä ni wä dee nyɔŋ ni kɛ lät kɔn. Ciɛn a bi thuk kɛ bɛth ni ce̱tkɛ min ca jɛ nyuɔth gua̱a̱mɛ. But bä ka̱n yɛn kɛn gua̱th dhaŋ rɛw ti tɔ̱. Bi ram min kuɛn a bä kärɔa ko Sabbath school liny kɔn. Kä pɛrɛ wä cäŋ thilɛ ji̱ bok Sabbath school ɛmɛ mɛ ruac kɛ nɛ yɛ. Jɛn ɛmɛ mɛ lat kɛ jakä Bible kɛɛliw. Ka̱n kɛ ni min ca gɔ̱r kä Bible ca kulɛ mat gua̱th kɛl. Kɛ ɣöö mi lat kɛ sermon la bok ni ka guiɛr kɛ. Sabbath school a guir ni tɛn dee kɔn kɛ ŋiɛc kɛ kui̱ tɛkɛ dan. Kakä Bible mi ji̱ ram mi liŋ kä liŋ cok Bible i̱ diaal la nyuɔthkɛ. Please ku kɛ kuɛn ɛ cäŋ thilɛ bok ɛmɛ tet kädu ŋut ɛ bɛ gɔaa kɛ ji̱ bä tu. Bi riet tin ca guir bikɛ jɛ guath kɛl. Kä riet tin jɔak tin wä kɔn thi̱n. Banɛ min kuɛn bɛ kä Sam. Sam ila di David. Tiɔk in jɛn diɔk diɛn. Wala bɛ dhiec. Di David tiɔk in jɛn diɔk. Bɛth in dhiec diɛn canɛ jɛ mat. Bɛth in dhiec diɛn lar jɛnɛ. Kä gakdɛ la suk ni gua̱a̱th mi tɔt. Duŋdɛ ɣöö gɔɔydɛ tëë thi̱n a thil pek. Dee lɔcdu jath kɛ wäär, duŋdɛ ɣöö dee tɛ̈th lɔaacdu ben kɛ run waŋ. Dee lɔcdu jath kɛ wäär kɛɛliw. Ce̱tkɛ ta̱a̱n cɛ tiɛm rɛydɛ ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö cäŋ yɛ muɔ̱cni raan juey. La ŋäc ji̱ wäär ɛmɛ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Nömɛ ci buay ruɔ̱n waŋ bɛnɛ. La tëë ti ŋuan ti wi̱c i̱ këë ti bi bɛc pua̱nydu lɛ pa̱r wec bä rɛydiɛn. Liŋi tok ciɛ maari. Ni ciɛ muɔɔri tin dual kɛ tok raar. Bi rɔ lɛ yuac thi̱n bä go̱o̱ri liɛŋdiɛn. Ɣöö liŋi jɔw tɛth kä luaacin wä kɛ mɔŋ wä naath kɛ mɔŋ kɛ jɛ. La min cuuc puɔ̱nydu kɛɛliw la jɛ ben jakä päl päl jɛ ruec. Dee tɛ̈th lɔaacdu, dee lɔcdu jath kɛ wäär. Dee lɔcdu jath kɛ muth. Dee lɔcdu jath kɛ mɔ ci go̱lɔ. Dee ji̱ rɛk piny mi tɔt mi guic ji̱ dɔ̱ŋ ci lɛ ben raar thi̱n. Mi ni ɣöö kɛ run waŋ walɛ tɛ̈th lɔaac la lunyɛ kä naath. Jɛ riet in ca go̱r ba tiɛm kɔn bä. Riet ɛmɛ kɛɛliw lat ɛn ɣöö no matter what rɛy tëëkɛ ɣöö amɛ te kɔn thi̱n ɛ. A cäŋ cɛ tekɛ gua̱a̱th mi wiee thi̱n, please, there is a morning star mi la cany. Tëë kɛ kuɛl bakä ɣɔaa mi la bä kɛ buay mi rɛy lo̱c nath. Jɛ riet in ca lar thi̱n ruac ɛmɛ kɛ ŋuɔ̱t bä wä kɔn kɛ wä nhiam. Kɛn jɛn Psalm 30 nɛmɛ bɛth in bärɔwdiɛn cɛ wä lar ɛn a thi̱n. Cɛ wä bi lɔcdä tɛɛth rɛy nhöökädu min thil pek kɛ ɣöö ci cuɔ̱cdä nɛn kä ŋäci rikä. Bi lɔcdä tɛɛth rɛy nhöökädu ji̱n Kuoth Nhial min thil pek kɛ ɣöö cuɔ̱cdä nɛɛni jɛ kɛ ji̱n ŋäci rikä. Ɛ muthädiɛn ɛ tɛmɛ min dee kɔn bi lɔk kamdan kɛ Kuoth. Mɛ dee carɔ kä dee carɔ kɛ ɣöö muth ɛmɛ kiɛ riɛk ɛmɛ kiɛ cuɔ̱c ɛmɛ. Jɛn cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ cɛ jakä ci Kuoth ɛ dee lɛ nɛn. Ɔn lɛ cär cuc ɛ kɔn ɛ nyuth ruac mi cɛ ruac ɛmɛ. La lar yɛ ci Kuoth ɛ pa̱r wec, mi lar yɛ ci Kuoth ɛ pa̱r wec, that mean ci Kuoth ɛ lɛ nɛn, which is ciɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa kä kɔn. Thilɛ moment mi ti thi̱n a di pɛn thi̱n kɛ ɣöö ken Kuoth Nhial a nɛn i̱ ja pɛn kä ji̱n. Ci thuɔ̱k. Any minute, any minute, any second, pɛn kɔn rɛydɛ kɛɛl kɛ Kuoth kɛ ɣöö tek ɛn yiëë kɛ kɔn. Ram mi la kap rɛy minute ɛmɛ dɔ̱diɛn ɛ bɛ ji̱ kam yiëë ɛn wä rɛc. Ala jiɔm yiëë kä min yiëë kɔ kɔn. Ram a ri̱t dee mɔ. Wëë raar kä wëë rɛc. Ciɛ ji̱n kä ciɛ ɣän bɔni tu. Dee kɔn ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci ram min thop yiëë mɔ cɛ nan kä ji̱. Kuoth cäŋ rɛydan. Ɛ jiɛn yiëë. In gɛɛr rɔɔdɛ la tëk. Ca ku la rɛy ruac ɛmɛn ɣöö bi lɔcdä tɛɛth kɛ nhökdu min thil pek. Kɛ ɣöö cuɔcdä ji̱n nɛɛni jɛ kä ŋäc rikä. That's mean ti diaal kuanɛ kɛ lath nhiam Kuɔth. Colɛ carɛ kap i̱ ɣa̱c mi thilɛ Kuoth di thi̱n. Colɛ carɛ nɔ raan Kuɔth. Ŋäcni jɛ minit mɔ mi cieŋ kɛ ji̱ mɔ. Kuoth ɛ jɛn jakä kä tuɔɔkɔ. Amɛn in ɣöö te riɛk rɛydɛ bɔ. Ŋäcɛ jɛ kɛ nɛɛnɛ jɛ. Min go̱r kä ra communication tiey kä dan. Ɣöö banɛ ŋa̱thdan banɛ kap nhial ni ɣöö cäŋ takɔ rɛy cucä. Bi ben ala buay rɔn waŋ min moc kɔ kɛ tɛ̈th lɔaac. Wanɛ kɛ wä nhiam kä bok Pi̱tɔr. Riɛt kɛl mi ca kam kɔn kä bok Pi̱tɔr. Pi̱tɔr rɛwdɛ. Pi̱tɔr rɛwdɛ. Ciökä 1. Kuɛ la bɛth 19 thi̱n kä ruaadɛ ca nyɔk ɛ mat rɛy rieni diaal ɛ ti. Mi lat kɔn ruaacni ti ɣöö bikɛ kɔn push. Bikɛ kɔn waak nhiam. Bikɛ wi̱dan kam nhial. Jɛn ta̱a̱ mi ce̱tkɛ mi ca bi nyuɔ̱th kɔn gua̱th ɛmɛ kä bok Pi̱tɔr. Verse 19. Cɛ wen ɛ. Kä cuɛ ruac göökni cu jakä thuɔ̱ɔ̱k kä kɔ. Gua̱a̱ ɛn ɣöö bia ruac ɛmɛ dhil liŋ a gua̱a̱. Kɛ ɣöö ce̱tdɛ kɛ lämbɛr mi buɔy ɛ gua̱a̱th mi col col. Amɛni mi ci ba ɣɔaa. Amɛni mi ci ɣɔw baar. Kä ci ciɛr bakä buay rɛy lo̱cni kɔn. Bia ruac ɛmɛ dhil liŋ. Ci ruaacni dee ca lat a göök. Gaat Kuɔth i̱ jiɛn i̱ cikɛ ku pɛr rɛy da pa̱ny a la thuɔɔk. Ciɛ lɛ la mi diɛw kɛ ni jɛ. Mëë ca lat ni wal. Ɛn ɣöö bi Kritho rɔ jiɛc li̱th. Ɛn ɣöö ba lia̱a̱ tiam. Ɛn ɣöö ba duer ba jɛ woc. Te diaal ca lat a kɔ jɔw go̱o̱k kä rɛy ruac Kuɔth kɛɛliw. Cɛ ben kä the end rɛy lo̱cni gaani ɣöö wow, they are true. Cieŋ ɛ ruac Kuäär ni Yecu ko̱o̱r derɛ luaak däk kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k, luaak mi ca tɛth kɛ run ti 46 kä bok Jɔ̱ɔ̱n ciök 2. Ala ɣöö cuɛ kulɛ ben jɔɔc ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ëë ci Kritho cɛ ben kɛc. Cɛ ben kɛc thi̱n. Mëë cɛ kɛc ala ca wä ala leth lɔaacdɛ cuɛ bo̱o̱l nhökdɛ kɛ luaak gua̱a̱th ni bo̱o̱l ala rɛydɛ ce̱tkɛ mac. Mëë ci kɛn Kritho nɛn lätdɛ ti diaal tëë ca latdɛ göök ni wal. Cu kɛn lar ɣöö wa̱a̱ ruac ëë lat kɛ göök jɛn cɛ ben ɛ thuɔ̱k. Kä cieŋ ëë ci Kritho rɔɔdɛ jiɛc kɛ run waŋ. Ca wä cu riet dee lar ɛ bɛ luaak däk within 3 days kä bɛ lat kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k rɔ. Ca wä cuɛ ben pɛn lɔ jaakni kɛ thuɔ̱k i̱ wa̱a̱ ci ruacdɛ cɛ ben ɛ thuɔ̱k. Kua kɔn lɛ nyɔk ɛ nöp inɛ kɔn in liɛŋ kɛ lar ɛ tin walɛ. Ni gaat man kɔn ka cɔl i̱ lɛ̈ɛ̈ŋ. Lɛ̈ɛ̈ŋ tin kualɛ lɛ̈ŋ kä tin ci tuɔɔk kua kɛ lɛ liɛŋ ri̱c diaal. Wä cɛ rɔɔdɛ lat inɛ. Ca kɔn la riet mi bumɛn ɣöö kɔn cakɔ jɛ ben ŋa̱c ɣöö ci ruaacni dee ca latdɛ göök ɛ thuɔ̱k. Gua̱a̱ ɛ bä kɛ yɛn ɣöö bia ruaacni ti dhil liŋ a gua̱a̱. Bia kä dhil liŋ a gua̱a̱ kɔn ruac ɛmɛ mi wä yɛn liŋ ca wä ci ta̱a̱dɛ ni kɛ lämbɛr mi pɛt gua̱a̱th mi col. Amɛni min cuɔ̱ɔ̱w cɛ baar. Riet Kuɔth ɛ ti kɛ la buay lämbɛr tin nyuth kɔn min ba nööŋ di̱t ɛ kɛ liw ci kɔn di̱t ɛ bi ŋa̱c mi ken kɔn ruac Kuɔth liŋ. Thilɛ kɔn cuɔp luaac mi banɛ luäŋ kɛ jiäk mi ken kɔn rɔ lath rɛy ruac ɛmɛ ca lar ɛ Kuoth. Thilɛ tɛ luaac mi dee kɔn ɛ tiam mi rik rɛy tëëk mi te kɔn thi̱n mi ken kɔn tɛ luaac thukä min ca lat ɛ Kuoth mi ken kɔn ɛ liŋ rɛy ruac ɛmɛ. Go̱r kɛ kɔn dee kɔn cuɔt rɛy ruac Kuɔth. Dee kɔn cuɔt rɛy ruaacni Kuɔth. Ruac Kuɔth ɛ jɛn kulɛ buayɔ waal te kɔn rɛy darkness kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ muth. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ muth right now. But ɛ mɛr kä ni liɛŋ kɛ riet ɛ ti. Wä na cä tɔ̱ɔ̱c. Ɛ jɛn ta̱a̱ mëë jiɛn kɛ Pastor Gatip. Bɛ ku jiɛn i̱ yɔɔk run waŋ. Cä niɛn kɛ wäär. Cua raan wä nɛn mi kap jiath in gɛɛr. Rɛy muɔ̱th mi thilɛ mi dɔ̱diɛn mi bɔy thi̱n. Thilɛ dɔ̱diɛn mi cua nɛn mi dɔ̱ŋ mi bi̱i̱lɛ cäŋ jɛn mac la pɛt thilɛ jɛ. Bat ɛ nɛn ɛ kɔrɔɔth. Kɔrɔɔth mi di̱i̱t mi jiath mi kap kɛ raan, raan cä nɛ nɛn bä. Bat nɛn jɛ raan tuɔɔpɛ lɔŋ kɛnɛ kɔrɔɔth cɛ la̱th ŋuädɛ. La tɛthɛ kɛ ɣöö nyuuth ta̱a̱n riath kɛ kɔrɔɔth ɛ bo̱r ɛmɔ. Nyuuth ɛ ta̱a̱n jäl kɛ ram ɛmɔ. Raan la tɛthɛ bɛ rɔɔdɛ jiɛc, la tɛthɛ bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Kui̱rɛ lɔŋ kɛnɛ kɔrɔɔth, jɛn buay kɔrɔɔth kɛnɛ mɔ guɛc ɛmɔ. Ban ŋa̱c ɛ jiɛ kap raan. Kɛ riath ɛn kulɛ riath kɛ laydɛ rɛy muɔth. Cua jɔw mi laarɛ nɛ liŋ. Cua liŋ gua̱a̱ cɛ wen ɛnɛ. Thilɛ ram mi ba nɛn rɛy muɔth ɛn mɔ, rɛy muɔth ɛmɔ ɛn mi kap jiath ɛmɔ. Tëë mi dɔ̱ŋ mi nɛɛn in tämɛ cua ŋa̱c thilɛ mi dɔ̱ŋ mi nɛɛn piny kɛ li̱w. Cul ɛ cuc except buay kal kɔrɔɔth kɛnɛ mɔ, buay mi buay ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wä thilɛ ram mi ba luäŋ kɛ nen ɛn ram kap jiaat ɛn mɔ rɛy muɔth ɛmɔ. Jɛ riet ɛmɔ kärɔaadɛ cua liŋ. Cuɛ cu pɛl lɔcdɛ la o. Thilɛ buay mi dɔ̱ŋ mi dee gul nɛn raan mi thilɛ jiath kɔrɔɔth ɛmɔ kä raan. Jɛn parɛ rɛy niɛn cua rɛ kɔɔt ni kɛ jɔwdɛ, cua rɛ kɔɔt kä puɔn ni nin kudɛ mi la puɔndɛ jɔwdɛ a thin mɛn tɛ mɛ ruacɛ mɛ. La ɣöö ku kɔn amɛ la lat kɛ riet ca lar ni ɣöö ala riet ti mi wä yɛn kɛ liŋ a gua̱a̱ kä wä kɛ wä lɔɔcdun. Mi wä yɛn kɛ wä liŋ kä bikɛ wä lɔɔcdun. Ca wä kɛn tin bi buay rɛy muɔth amɛni mi ci ba wä a ben. A kɛn bi la bɛ buay tɔ gua̱a̱th in col ɣɔw. Bi riet ti ya jakä bi yɛn buay mi ca nɛn a naath bi yɛn a nɛn, bi yɛn gua̱a̱th in la yɛn kaath cok ni kun thin bi yɛn a nɛn, bi yɛn gua̱a̱th in wä cier kun thin tin la dup in car car bi yɛn kɛ nɛn. Bi yɛn min te nhiam in ba nööŋ in bi buay kɛn a muth kɛ liw mɛ. A min min bi muth ɛmɛ kɛ liw cu ben woc ɛ ci kɔn muth bi nyɔk a liɛŋ. Ca wä bi yɛn a nɛn. Bi kɔn a nɛn kä ŋu? Bi kɔn a nɛn kä ruac. Jɛ riet in ca go̱r a dee tim alɔŋ a ja kuar Yecu ni ɣöö liɛŋ a kɛ kɛ ɣöö col kɛn kiɛ buay kɛn gua̱a̱th in col a mɛn a ba ɣɔaa. Ba ɣɔaa nyuɔth kɛ kɔnɛ. Jɛn ciɛŋ in wak a kaaŋ mi cɛ ni kɛ ciɛŋ in pay kɔn a nɛn ni ɣöö cu jɔɔc ni a meri ni daŋ rɛw. Nyi di tëë loth kɛ run waŋ. Mëë luc na wi̱c min ci luny kɛ na wi̱c leny a ba ɣɔaa yɛ pan ëë ci bakä kɛ. Leny a buay yɛ pan ëë ci bakä kɛ. Cukɛ luny jɔk kɛ buay mi ca di luäŋ kɛ kɛnɛ. Cukɛ luny jɔk kɛ ta luac mi ca di luäŋ kɛ kɛnɛ. Go̱r kɛ kɔn wä dee kɔn nyuɔth riet Kuɔth in wä liɛŋ dun kɛ kɛ. Kuan na Bible an ce̱tkɛ mi la lar kɛ David in wä jiram mi te guam ɔ ŋa̱c jɛ kuɛn ni Bible kɛn buk duk kɛ can kuɛn kɛn. Nɛ kuath can a Bible kuɛn riet a ti kɛ riet in bi ɣɔwdan cu nyuɔth kɔn in wä bɔyɛ amɛn a ba ɣɔw an jak. In bi jɔɔc kɛ buɔy kɛ gɔɔy puɔnyä Kuɔth. Banɛ wä kɛ riet in jak ŋa̱c yɛ cɛ jiɛny ruac alɔŋ. But ɛ lɛk a tekɛ kuɛran bi kɔn wä kɛ riet in jak tin ca lar. Kɛ bok nyuuth Jɔn. Amen, amen. Bok nyuuth Jɔn ciok in 21. Ciok in 21 jɛn bä bok in diɛn ba pɛl bä cu kan yɛn bok mɔ. Ciok in 21 bɛth 1 a wä kä 8 bä. Yɔ mi wa a thɔl kɛ kuën bä kä gɔaa kɛ wä ŋa̱c cɛ jiɛny kä tamdan. Cɛ kɔn ben nyuɔth ɣöö nhial kɛnɛ piny mi pay cak. Kä inɔ cua nhial kɛnɛ piny mi pay cak nɛn kɛ ɣöö ci nhial kɛnɛ piny tëë nhiam thuuk. Kä ci bar thil. Kä cua wä Jerusalem in rɛl rɔ min pay lat nɛn bee piny nhial kä Kuoth. Ɛ ca jɛ rialikä ce̱tkɛ kaw mi ca pik, mi ce̱tkɛ kaw mi ci rɔ pik kɛ yio̱w kɛ kui̱ cuaadɛ. Kä cua jɔw mi di̱i̱t mi bee kä kɔm kuäärä liŋ wëë i̱, nɛnɛ te gua̱a̱th cieŋä Kuɔth kɛɛl kɛ naath. Bɛ cieŋ kɛɛl kɛ kɛ ala Kuothdiɛn kä bi kɛn a nɛɛkɛ. Kä bi Kuoth puɔ̱nydɛ te kɛɛl kɛ kɛ. Kä bɛ mer nyinkiɛn diaal puc. Kä bɛ cu thil lia̱a̱ kɛnɛ pa̱r kɛ wiee kɛnɛ bɛc pua̱ny kɛ ɣöö ci ŋuani tëë kɔn thuuk. Mi cäŋ kua cuɔ̱ŋ nin kɛ riet ɛ ŋuandiɛn ɛmɛ. Dhunä wä kuɛnɛ wä kä 8 koc ɛn ca ŋun. Kä bi wä kuɛn bä nyɔk kä bäth 25 koc ca marɛ ŋi̱i̱kä. Kuɛn ɛ bä nyuuth Jɔn cok 22. Bäth 16 bä kä ruaadɛ kuɛn ɛ bä kɔn nyuɔth buay la ciɛr ba kä rɛydɛ ɛn bäth ɛn mɔ. Ruac ɛmɛ jɛ ruac ɛn bä guuni riet diaal ɛ ti. Ca riet ti gɔw tin kualɛ cɔl i̱ muth. Mi dee kɔn muth kui̱c in ruac naath kɛ jɛ in lɛ wäär a lät kiɛ wäär ruac naath kɛ jɛ min kualɛ riɛw kɛ buay ruɔ̱n waŋ cikɛ ben jɔɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ bɛth in puɔɔr in. Ca wä nɛn kɛ wä Jerusalem in pay cak. Nɛn ja̱ŋ Kuɔth rɛy nyuuth kä mëë ka̱m kɛ jɛ. Nɛn ɛ jɛ ca jɛ rialikä, nɛn ɛ jɛ nööŋ jɛ piny. Kä nɛ Kuɔth cɛ kɔn bi nyuɔth riet ɛn ɣöö ala Kuoth puɔ̱nydɛ. Tëë kɛɛl kɛ nɛɛkɛ kä ti nɛɛkɛ kɛɛl kɛ jɛ. Thilɛ duɔɔr mi bi lɛ jɔɔc nhiam Kuɔth kɛnɛ nɛɛkɛ. Mi bi nyɔk ɛ tuɔɔk mi nööŋ lia̱a̱ kä nööŋ mer kä nööŋ cuɔc pua̱a̱ny kä nööŋ ti diaal in ca bi lat kä bɛth in ŋuandiɛn. Thilɛ duɔɔr. Ca wä ca nhial i̱ wal woc. Ca piny ɛmɛ woc kä ji̱ ro̱o̱m in ca kuɛn mi daan. Baba gat cut. Ca wä piny puɔ̱nydɛ jɛ lipɛ luar gan Kuɔth ki luɔ̱nydiɛn rɛy rikä. Lipɛ jɛ. Kɛ ɣöö bi ɣɔw tekɛ thuɔ̱l ti put thi̱n bikɛ piny dui̱rɛ ran. Ɣöö bi piny a wup bee piny dui̱rɛ ran. Ɣöö bi mac mi di̱i̱t pɛt bee piny dui̱rɛ ran. Ti diaal cuuckɛ, cuuc juaac, kä cuuc pi̱w, kä cuuc muɔɔl piny, cuuc piny ɛn cak ciɛk ti diaal thi̱n. Bɛ lɛ teni kɛ rɛɛth mi bä ɣaakɛ piny ti diaal ti bäkɛ kä ŋa̱, bäkɛ kä duer ran. What about cäŋ in ba kulɛ loc ni raan, ba raan kam ciëndɛ min ca nyɔk a yiec, kä ca ti diaal a ti lak jɔ̱ɔ̱r thi̱n? Ya wä mɛn ni mun bɛ tekɛ enjoyment, ci ni kɛ ta̱a̱ i̱ jäl. Bi mun lɔcdɛ tɛɛth, bi pi̱w lockiɛn tɛɛth. Ti diaal bi lɔcdiɛn tɛɛth, juaac bi lɔcdiɛn tɛɛth. Bi jɛn kui̱ ni nyɔk a thil, ko ti diaal ti bikɛ bi jɔɔc kä duer. Duer lätdɛ rɔ kɔn raar ni kä nature Kuɔth Nhial. Kä mɛn ni ɣöö wä duer thuuk kam ran kä Kuoth, ce̱tkɛ min ca tul kɛ lëëp li̱eth in jäl kɛ Kritho. Ɛn walɛ cäŋ lɛl kɔn jäl. Ɛ ta̱a̱ mi ciɛk ciɛk alɔŋ. Ta̱a̱ min jäl kɛ kɔn ɣöö go̱r Kuoth ɣöö bɛ kuay peace. Ala duer ca luäŋ kɛ wuc already. Ɛ cäŋ lɛl kɔn ɛ nɛn ɛ tɛ jäl kɔn rɛy riŋni. Ɛ ɣöö go̱r Kuoth bɛ tekɛ nɛ Kuɔth. Duŋ ca Kuoth, duŋ ca ɣɔw cu gɛk ci kɔn det ɛ thi̱n. Dee kɔn min ca lat ɛ Kuoth cu kui̱c. Kɛ ɣöö ka̱n kɔn cak. Ɛn ɣöö ŋot kɔn a tɛk kä tëë wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, ɛ ɣöö ba kɔn nööŋ piny ɛ Kuoth. Ba kɔn ben cak, banɛ gɔɔy Kuɔth ben ŋa̱c, banɛ tëkdɛ ben ŋa̱c. A rik ti ti kɛ temporary right now. Kɛ ɣöö ka̱n kä woc, ca kä woc already. Ca kä woc ni kɛ cäŋ in jol mëë jiɛc Kritho rɔɔdɛ kɛ jɛ. Ca kä woc ni kɛ thaa 3 kɛ buak ca̱ŋ mi lar kɔ ci thuuk. Riet ɛmɛ nyuɔth kɛ kɔn ŋu, nyuɔth kɛ kɔn ɣöö thilɛ mi bi kɔn la wä ka̱m raar tet kä Kuɔth. Mi ba lɛ cɔl i̱ lia̱a̱, mi ba liŋ. Kä Sabbath school cɛ lat thi̱n ni mindan. Gua̱a̱th ɛn ŋi̱i̱c kɔn thi̱n kiɛ tuɔɔk kɔn ŋi̱i̱c. Tɛ riɛn mi cɛ lar thi̱n. Cɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ, ɛ run waŋ ɛn bi ben. La go̱o̱r kɔn i̱ luël in bä kä Kuoth. Run waŋ i̱ nyoth in i̱ nhök Kuɔth. Kɛ ɣöö thilɛ jial i̱ wa̱a̱r mi ba la liŋ thi̱n kiɛ rik. Nyuɔthkɛ jɛ kɔn in ɣöö min da̱kä kɛ li̱w ɛ lia̱a̱. Ci lia̱a̱ cu thil lua̱ŋ mi bi lɛ jɔɔc kä kɔn. Gua̱th ɛmɛ ca ben guun ruacdan ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö cieŋ in jök, jol cieŋ in jɔak in ca rialikä, ja beni. Ja beni ca rialikä kɛ ti diaal ti thilɛ duŋ jiɛth kä luaac mi banɛ lɛ leŋ rɛydɛ. Ca kɔn jiök i̱ ci mer bi lɛ ŋot kɛ mi lonykɛ. Ca kɛn diaal poc. Cɛ bi lɛ tekɛ lia̱a̱ mi ba liŋ thi̱n. Ca wiee mi bɛc puɔ̱ny nath kɛ jɛ. Ca bi lɛ luäŋ kɛ mi tiɛm kɛ jɛ. Ce̱tkɛ min tim ta̱a̱ ɛ but kɛ nɛy pan kɛ cieŋ nyi manda. But nɛy rɛy mer ti cir mi te ram dee kɛ lɛ poc. Glory wä kä Kuoth Nhial kɛ ɣöö ci nɛy ŋa̱c i̱ ba ɣɔaa bëë kä Kuoth Nhial cɛ bä kä raan. Cakɔ la baak ɛn wal kä pan cir mi ci nɛy dee baak. Ci nɛy baak ɛn wal. The same thing mɛn i̱ ji̱n. Yuɔth ɛn ɛmɛ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ cuŋ nhiamdan. Kä car kɛ rɔ kɛ rɛy riet iti. Yuɔth i̱ cuɔ̱c in te family. Cieŋ Martha thi̱n ɛlɔ̱ŋ rɛy ruac ɛmɛ kɛ ɣöö car rɔ kɛn ɛ min dee kɔn thi̱n. Amɛn i̱ ji̱ ram ɛ te gua̱a̱th ɛ kuec ɛmɔ. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi car rɔ kɛn ɛ riet ɛ ti. La̱th ni ɣööpdan kä min te nhiam. La̱th ni nhökdan kä buay ruɔ̱n waŋ ba nööŋ ɛ ciɛr bak kɛn Yecu Kritho. Buay ɛ ci lɛp ni kɛ cieŋ in jul. Ɛ jɛn buay in bi te thi̱n kä kɔn kɛ ni̱n diaal tin jɔak. Kɛ kui̱c ɛmɔ bä riet kɔn bä kɛ cu gok ɛ pal kɛ ba luɔ̱c. Ba luɔ̱c in diaal ɛ liak tekɛ kuäärä. Luɔc kɛn ji̱ tɛ̈th lɔaac mi cak nhial kɛnɛ piny. Gua̱di̱n kɛ ɣöö riet ɛ ti in lätdɛ ni kɔ ŋa̱th. Dee kɔ ŋa̱th a ka̱m mi ce̱tkɛ min. Cur guur ŋäth mëë wi̱i̱ rɛy kɔkä. Ram mëë thöp tëkdu jɛ ram mëë nyɔkɛ kɛ kɛnɛ. Jɛ ram mëë nyɔkɛ kɛ luucni. Gua̱di̱n cur guur ŋäth. Kuäär ni Yecu amäni wut rɛy kɔkä. Ti̱i̱ kɛ ŋa̱th ɛn ɣöö ba ji̱ lor kɛ bak ɣɔaa. Bi ja̱a̱ŋ nhial ben ti bi kɔakä mɔ lɛp. Thi̱n i̱ dual kɛ wä rɛy kɔkä. Ɛ liak a tekä ji̱. Kä mi kɔn riet iti la riɛn ŋäthkä kɛ kɔn ci nɛy bi dual rɛy muɔth in jäl nɛy thi̱n. Kɛ ɣöö bi ben kɛ run waŋ kɛ buay, kɛ buay mi di̱i̱t Kuäär ni Yecu. Gɔɔy puɔ̱nyädu bɛ kɔak diaal mɛrɛ. Gɔɔy puɔ̱nyädu bɛ lo̱c diaal in ci ŋɛr bɛ kɛ ben dil. Bɛ lo̱c diaal in ci tuöl bɛ kɛ bi cuŋ. Gua̱di̱n ci lɔcda cɛ tɛɛth koci nɛmɛ ci rialikä ala ji̱n. Liak rɔ rɛy lo̱cnikɔ ɛ liak a tekä ji̱. Jaŋni riet ɛ tikä tekä gua̱a̱th rɛy tiɛynikɔ. Kɛ kɛn bikɔ kɔ luäŋ kɛ kuɔ̱ŋ gua̱a̱kɛl bikɔ kɔ luäŋ kɛ yiɛn baapdu. Gua̱di̱n ɛ liak a tekä ji̱ koci nɛmɛ lat. Tɛn kɛl kɛ pɛm li nyi manda Kuäär ni Yecu. Kɛ nhökdu kɛ jɛ ce̱tkɛ mëë curi jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö go̱o̱r Martha kɛnɛ Mary dämandiɛn. Ni Lazarus rɛy kɔkä Kuäär ni Yecu. Cu nhök jɔɔc nhiamdu kä mer nyin gua̱a̱r. Gua̱di̱n curi pɛm lo̱ŋ, curi pɛm lo̱ŋ, curi lar ɛ lapɛ kɔak in te ja̱ŋ Kuɔth ni Lazarus thi̱n. Cua jɛ lep ɣööŋ kä cu kuanydu bä raar. Ce̱tkɛ mi ken a li̱w. Thaak ɛmɔ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Go̱o̱nɛ tet kädu kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱nɛ ɛlɔ̱ŋ mi ca̱ŋ nhial kɛnɛ piny. Go̱o̱nɛ thaak ɛmɛ Kuäär ni Yecu. Kɛ kui̱ kɔc kɛ lɔaacdu kɛnɛ ca̱ru kɛ jɛl. Ala ji̱n kärɔa. Min go̱o̱nɛ kärɔa wä moc nɛ kɛ ŋa̱th. Ɛn ɣöö mi ci ri jɔɔc nhiam gua̱a̱r cu dämandiɛn luny raar. Mɛn ɛ kɔn bä mi jɔɔc nhiamda. Min ca lat Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ kim ni weny muɔ̱ɔ̱n tekɛ kɛ dääk kɛ min deri lar kɔ Kuäär ni Yecu. Ɛ liak a tekɛ ji̱. Palkɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n Kuothda. Kuoth ni rietdɛ diaal te rɛyda kɛ ɣöö nhɔk kɛ bakɔ kä ŋa̱c. Bikɛ tëkda jakä lɔr. Min dee lat kɛ lɛp mi jiääk kuɔcɛ. Min dee ri̱ŋ tuɔɔrä liam thi̱n. Käm ni jɛ raar cä kɛn diaal a nhiamdu kɛ ŋa̱th kɛ gɔɔy. Ciötdɛ ji̱n Kuoth ciöt Gatdu mi la kɛnda. Amen. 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 Ya, amen. Ya, ca luɔy ya ɣɔnɛ lɛk tɛ kuäär. Amen. Amen. Thank you, sis. Thank you.